Bismillahir Rahmanir Rahim. Welcome to Ustaz Yunus channel. Let's we start from Reader 6. Tóile báiyain, aiyó añára só class óite English fora fori cúru gorí. Cinderella 1. This is another old story. Yián ekkán furan kissá. It is not true, yián sóiyi noó. But people tell it to children all over the world. Kintu manúic ókkole fuain ókkolore hár duniya agafurar mazé yiánoré hoó. Cinderella's father and mother were both dead. Cinderellar baf ar maa dunúzon mori giyé goi. She lived with her stepmother. Íbayé íbar hátaito maar fúañti tákito. Her stepmother had two daughters. Íbar hátaito maarttún duwá zérfua accíl. They were both fat. Ítara dunúzon boli and ugly ar fédera. The stepmother and her daughters hated Cinderella. Hátaito maa de ar dase boin dunúzon, hátaito maa íbar dase zérfua inde Cinderella híñsa goittó. Because she was beautiful. Kiyólla buli hoilé Cinderella íba dase cúndor accíl. They made her, ítara íbaré gorá faito, do all the work in the house. Góror mazé ham beggín íbaré gorá faito. She worked very hard. Íbayé hamoré bicí duk gorí goittó. But, kintu, they always scolded her. Ítara dase íbaré hámica zéjjathá marito. For not working hard enough. Hamoré dóro goríyoré furafuri nógoró buli hoó. You must work harder. Tottú hamoré bicí dóro gorí gorá foribó. They said angrily. Ítara dase guccá gorí hoiyé dé. You are a lazy girl. Tui uggúa dase gaáli maiyafua, gaáilla maiyafua. Poor Cinderella stayed in the kitchen. E dase beseri Cinderella boói táke bosónar mazé, all day, fottí din, cooking, washing the dishes and looking after the fire. Rañdá baára goittó, tál tul dóito, ar dase oinor íka saái táito. The ugly sisters sat lazily in comfortable chair. Fédera boin dunúzone boói tákito gaáli gorí aramor ceyáror mazé. All day trying, fottí din ítara try goittó, kucíc goittó, to make themselves look less ugly. Ítararé saité fédera no lage fén. They wore fine clothes. Ítara dase bála bála hoór ókkol fintó. But Cinderella had only one dirty dress. Kintu Cinderellattún sirif ek zura hoóñsara hoór accíl. She wore it all the time. Íbayé hoór e zuraré hár time mazé fintó. She was very unhappy. Íba bicí ferecani accíl. She often dreamed of the happy days with her mother. Íba yá atikká utikká íbattú monot foittó. Íbar dase sópona dekító, íbar kúcir din, din neki íbar maar fúañti accíl. One day, ek din, a message came from the king. Razar torfóttu ekkán hóbor aiccé dé, his son, the prince, was old enough to marry. Íta raza íbar fua, razar fuattú dase biyá goríbar ufojuktó óiye, time óiye. The king was looking for the most beautiful girl in the land. E razaye tuadde uggúa bicí cúndor maiyafua decór mazé, for the prince to marry, razar fuallá biyá goríbollá. She would become a princess, tóile maiyafua íba uggúa razar fuar bou bonibólla. The king asked all the ladies in the land, razaye fusár goijjé e maiyafuain beggínoré, decór mazé asé dé maiyafuaindóre hoiyé dé, to come to a great dance. Aibólla uggúa dase dhoóñr dance club or mazé. On the night of the dance, the prince would choose his wife. E dance club or raitiya dase razar fuaye ítar bouwóre íte basí loi fare fén. The two ugly sisters wanted to go. E fédera boin dunúzonóttun éçe zaito mone hoór, dance club or mazé. They wanted to marry the princess. Ítarattú mone hoódde razar fuaré biyá goríbollá. Tóile Cinderella 2 hoiyóre kissá sámne arekkán aibó. Tóile tuáñra subscribe gorí rakó ná, báiyain. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.